Ka fai loa e nā mea la. Ko taku nei nā lou maʻuli i ei. Aso fuli la. Maʻuli faʻi au ki ne. Eio, ki le fai neʻa fai ala mo tai. Ei. Ko e maʻuli faʻi ko ki tai mo nā koga fuli. E kua a taka nā au mo matou. Ei. Ala fu, ala fu ka pesoʻi. Mo vevela. Ese ku au le tasi e ke ko au. Io. Kua tuʻu nei loa tatou i le kāiga a matou i Alofi, i le kāiga e igoa ko Vaivevela. Ti ko le kāiga lenei i temi muʻa, i temi o Malia Amete, ko le taupoʻou poto na ʻau ki Futuna nei o le lopitali. Malia Etuale, na nofo i Futuna nei i le lopitali. Ti ko ia lona pati la, na tō le taʻu masaki i Futuna nei ko le fiva. Ke ʻaumai kāiga masaki ki Alofi nei, o lusi ki Vaivevela la. Ti ko lenei a gākoga kele mei uta, na tuʻu ai le fā fale pola, o ʻau le fenua masaki o nofo i ai. O tau ifoʻaki mai loa o lusi i tai, ti mo le pū e tuʻu i uta e afu, e ʻave latou o fakamānavanava i ai. Ko le puleʻaki lenā na tuku mai e lenā le taupoʻou la e ʻuiga mo lenā le taʻu masaki ko le fiva la. Ti ko lona fakamailoga lenei ka tou ifo ki tai, ka tou ifo ki lenei gāneʻa la, tuʻakau. E vevela, e vevela. E mafanafana nei, ta ko lona ʻuiga leia ko le tai la kua suʻa mai. Ka ki la hagali e malō a le tai la, e velo vaʻe i lenei gāneʻa la, e vevela ai fakamaʻoki. Ko lona fakamaʻoki ai. Au ko kinei na vevela oki mea ia e. Ko kinei e afu. E afu fakamaʻoki. Afu fakamaʻoki loa ia. Ia ko. Lolotoga tuʻu nei loa matou la i maʻumu, i pū ala na māsau atu ki ai nei la nei, e afu. Tio mai ko nei faʻi afuafu ake. Ko tagata ke velo mai mo kotou lima. Ko famaka velavela, kua lasi vela lou lima. Oi Malia. Waho! Famaka velavela lenei puna mai lalo. E ai e mafana ai, e vevela ai. Vevela ai. Vevela ai ai. E lasi a le tagata o lenei a le motu lenei ko Futuna la e kise tio ia i lenei gāneʻa lenei e māsauʻi e kau matuʻa ʻāfea o Alofi nei e afu la. Talie na ʻau ai kau kāiga masaki, o ʻau o faitoʻo i lenei a potu fenua lenei Vaivevela nei. O fai pē i ate au, koi tio nei loa au i lenei le aso la. E logo faʻi au ki fakamatala e tupuʻaga la ia, ka kise tio mata au. Koi tio nei loa au. A koi afu mālie ia maka tō foki se ʻua, o susu a felāvei mo vevela lenei a le kele la, ti afu. Ko lenei fuli a gākoga kele la e tuʻu ai a ko le tuʻuga pū. E ʻau mai kau masaki la i ai, e tasi mo ia faʻi pū o fakamānavanava ki le ʻaele vevela lenā ake i lalo la, ke tupu ai a se fīmālie mo latou a mānava.